Sungike thwen, Yesu Christo ke sho salam no pa ngwa fü ke le shi benya. Nte ngong ke nge o kan thano ke nyi jo kang ke le. Dehan se theo sungike joche hilomo. How to get God's blessing. Bible verse gele Genesis 12 che verse 2 ka le phishi te. Ale nchi puen ke champen seti, sang o anyugo ne shenyi ke da me the shureti. Ale joche pen se o nan jeng ke pi the ti. Sang o nan ma genyu joche me the ti. Bible phi ke shi so lo nyi ke lo nyu a fü so sungike joche hengo na bi ke lo ge the lo. Sungike joche hile, sungike ke sho, sungike ke che, do sungike ke ku. Shi ke nyu sho joche hyu ke lo nyu le wa ke ye no henyo. Do she ke rhunto yo no henyo. Aye, sungike joche le agen bing ke mu nyu le wa ke thano he mu. Shi ke nyu sho dehan che theo sungike joche hyu lo mo. Sungike joche hyu lo ke nang ke nyu. Ngone sungike nyu she nyu tha ga ha te chim no ho benyo. Lo nte ngon ke ngeo te ke nang kan hu la kan tha shi nyi benyo. Sungike joche hyu lo ke nang ke nyu te mu lo ke ho tho ke re ke le yo ke me jo ke phi, confession of sins. Sungike joche hyu lo ke nang ke nyu ke me jo phi te re te lo. Ke me le ngen bing ke se te sungike joche hyu lo ho. Ne gwa lo nyi benyo, aye gwa ho benyo. Ne nya lo nyi benyo, aye nya ho benyo. Tha ke sha ye phu lo, ndong ke te tho ye te lo nyi benyo, aye te ho benyo. Ke cha ke nyu mu le, ke me le ngen bing ke te ke nyu sho ne sungike joche hi hi hyu lo benyo. Le him ke ji 1 verse 1 ga sha lo re. Sungike le joche pen ke me nyu hyong he ke mu nyu, do ke me sa nyu dong he ke mu nyu pi henyo che ke te sha lo benyo. Shi ke nyu sho sungike joche hyu lo ke nang ke nyu ke me jo phi te re te lo. Kan hyu ke le, sungike jo jeno, obey God's command. Sungike jo ho ke shi a fü jenge he nyu le sungike joche hyu lo henyo. Deuteronomy 28 verse 1 shimpu ke 6 ke ti ga ri shi te hyu lo wa. Do Abraham ke hyong ka ye sha lo benyo. Sungike le Abraham ka joshi. Abraham, ale nchi puen te nchu shi te. Njen ye te ngang shi te, do na ma genyu joche me te shi te. Sungike le jo hi ge joshi nsim Abraham ne sungike joche hyu lo mu. Aye, sungike jo ke shi a fü jong te pang lo shi gi Abraham ne sungike joche hyu lo che ke te sha lo benyo. Sungike jo jeng ge he nyu le yo sungike joche hyu lo henyo che ke te ka sha lo benyo. Sungike jo hi le Bible nyu hi te nji benyo. Christian nyu ke hyong a fü ye jo nji benyo. Do seng ge te nyu le yo wan ko a fü ga jo lo ke gwa hi hi joshi henyo. Shi ke nyu sho Bible jo te o hyong ke lo nyo, lo sungike jo lo ke gwa nyu jo ke shi ga hi hi, a jo jo hyong ke he nyu le yo sungike jo je henyo che ke te joshi benyo. Lo sungike jo je ke he nyu le sungike joche hyu lo henyo che ke te sha lo benyo. Kan shin ge le, mpepunyu jo je no, obey your parents. Ephesians chapter 6 verse 1 shimpu ke 3 ka ti ka sha lo benyo. Mpepunyu jo je no, do re hu lo ta. Shang ge te we ngone gwa lo ti, do ren tha no ti. Che ke te Bible le joshi benyo. Shi ge nyu sho atu she nyu den. Mpepunyu le phi rha mu ye lo gwa, ka nya ye nde lo gwa, tha ga sha ye nde lo gwa. Aye, ne mpepunyu re hu o a jo jeng ge te ka ne gwa lo ti, do ren tha no ti. Aye, mpepunyu jo jeng he ke mu nyu le o gwa lo he mu. Sere ke mu tho nyu hi hi hyong henyo. Sere ke mu the henyo. Lo wa ke mu sa nyu hi hi ge o mpu a ke hyong ye ge go henyo. Aye, mpepunyu jo jeng ge he nyu le ke gwa tho the lo henyo. Tha ga sha ye phu lo, jeng ge pi te me me ye the lo, lo mpepunyu jeng ge pi ye the lo, a sungike jeng ge pi ye the lo henyo. Shi ge nyu sho mpepunyu re hu o a jo jeng ge he hi le, sungike joche hilo ke nen sang ke gwa me le che ke te joshi benyo. Sungike joche hilo ke nen genyu te ke nen kangki singele, ma genyu joche me te lo. Be a blessing to others. Joche lo ma pi ka ke temi me te lo. Ma che me nangen bi on joche hilo, sana ye se lo. Ne sungike ki pan bi on joche hilo te. Nde ne nya ki shan gwa ka ho nyu che ke shi ga, sungike le nche ne shi te. Ne ma genyu ke hi te ke shi ga, sungike le joche lo mpi te. Ne sungike ka te ke shi ga, sungike ko nka te ne shi te. Galatians chapter 6 verse 7 ga sha lo re. Ne hye ke shi nche ji gu ni no te. Che ke te Bible le joshi benyo. Do sungike le lotonyu gen be on joche lo ateme pi ke nenge nyu, lotonyu pensho nji benyo. Lotonyu ke cha pensho nji benyo. Lo lotonyu le sungike jo lo ke gwa jo ke shi ga, temi ke cha ne sungike sha lo henyo. Lo sungike joche ye hyu lo henyo. Atemi ke nyu hi ke shi ga ye, atemi le wa lo henyo. Ke cha ke nyu mu le, sungike le lotonyu na o atemi ke nyu joche ke gwa me te ke dange nyu sho, ke ku lwa shi lotonyu a fü pin ji benyo. Aye, ngon Krista ke te nyu le dehan che theo lotonyu re hu bi. Ngone lotonyu phin jin ke shi ga, che ke shi ga, do genyu hi ke shi ga, sungike le ngon phin ji ni shi te. Aye, kikawe ngone the to lom go henyo, lotonyu hi hi re hu lom go henyo, a jo ye jen to lom go henyo, a wa ke mu ye jo go henyo, do kikawe jenge ga ko da the henyo. Shi ge nyu sho lotonyu le njin the so loto hi hi the go henyo. Aye, Genesis 12 che verse 3 ga sungike le Abraham ka joshi. Joche lo nka pi nyu, ale joche lo pi ni shi te. Lo sochin lo nka pi nyu, ale sochin lo pi ni shi te. Che jo nji benyo. Shi ge nyu sho, nte, ngon a fü ma genyu joche ke gwa me te ke shi ga, sungike le joche lo ngon a fü pi ni shi te. Nte, ke sho apu she nyu den. Kaji nyu hyong ke se ka sungike joche hyu lom ke te we, ngone sungike heng gwa ke mu hyu tu lo te. Shi ge nyu sho kaji nyu hyong ke se ka ye, hyong wa lo ke nenge nyu sho, hyong repu lo ke nenge nyu sho, do sungike ke da bin ye hyu lo ke nenge nyu sho, sungike joche pu te re te lo. Sungike jo hi jo ke shi ka, do nyi ke lo nyu a fü so sungike joche hengo na bin che chi ke lo ke te lo. Sungike thwe.